Yo, patata karbon ris, kapu naka ite, kamping ada ni, kami tadi sama tu. Wah, pribadi asli, bali di'a. Bamana yang kami bali di'a, saya dah nanya dari sekolah. Ai anu, aga bengkes ki gami ditu. Inggi ki gami ditu kita manga ranga, kita saksi cama laing. Agu cama laing kanting jari tu, kanting sawal kanting. Inggi tu kalau sama tu ikang pecing ite aga kira pan. Atau kita nggalas ke ya, sangge dae bantang di tiap rumah menang sebulu nanggong. Jadi kita lagi kita pande mongkol masalah baru apa, baru long. Jadi, di balik orang, di balik. Bom si gerbang tadi. Mesen mo mandi tuh. Ai, one mai adat cor bongkok ite, meso, ite, kenal. Cuaca keledai temol. Tapi one mai hitu. Kata usaha kaki ini kekerasan. Murka, sama-sama. Remaja semua bersama. Jadi ya. Yo, patata karbon ris, kapu naka ite, kamping ada ni, kami tadi sama tu. Wah, pribadi asli, bali di'a. Bamana yang kami bali di'a, saya dah nanya dari sekolah. Ai anu, aga bengkes ki gami ditu. Inggi ki gami ditu kita manga ranga, kita saksi cama laing. Agu cama laing kanting jari tu, kanting sawal kanting laing. Inggi tu kalau sama tu ikang pecing ite di kira pan. Atau kita nggalas ke ya, sangge dae bantang di tiap rumah menang suruh nanggong. Jadi kita lagi kita pande mongkol masalah baru apa, baru long. Jadi, di balik orang, di balik. Ne tara manga ranga koe. Ai, bali di'a terima kasih koe, yang itu kami sedang, dan ite koe, ai, ite, inggi kite rewe ranga, untuk itu di bantara. Kami masih manusia, asal ite atau mungkin ite ne ma karojang, dan dia ditanda penghormatan, jadi kita dia bantara, jadi. Ya, ne, mesen koe ya nuk, mau manga gua tenang, tapi saya rasa kali, ce antara manga ranga, saya itu tukang manga ranga, gitu. Yang betul kita, coba nontong apa acara, apa ya, perlu pandang itu masuk, kita mese itu langkas mata sama baru, baru ge baru. Jadi, ho kali manga ranga. Ko memang usang bara pentang hitu. Jadi, el trike hitu ho hal itu ngapa. Dan yang le mesen nuk mo bang agian sangge bisa beli semasa ko rakyat si, kira lampak timba apa di pa'ang. Ya, langsung ada kecamatan. Jadi, ala tanta kapu, naka, agu ris, hitu. Ho le, ya, tiban. Ho kole, tuak dami ite, kita kapu, ge naka, sementang. Ai ho kole, cuma tahu, gitu, Cok. Iya. Ya, kira kan kita tebel kole bengkes, aja roko tumbu lapeng sekitar itu, jadi, ya. Ama, ca apan tu langsung kita tampang pande rangkang, kena, untuk camane, ya. Kita lapeng sekitar tadi. Terima kasih. Nggitu kole ise ema ata telu. Nggitu kole ise amang do, ise inang do, ata le ranga Mori. One leso ho'o rentu sa gumar rep peku bai rentu sai gami ngasang anak ite. Labang amit anak ite, ata ca kali bantang, ca kali sai. Koe ma bolen tae, koe ma bolen tombo. One tombo dami lisno ho, dami tegi ngagu senget lite. Nggitu kole ise kesa daku, manga tong rang anak ite. One mai sanggen idit ise tong, tong lako tombo. Ho kali tombo lami, kalon tukan tombo kamping ite, empo. Nggitu kole ite, empo ite, nggitu kole ite, ema. Nggitu kole ise amang do, inang do. Toto manga babang ku bentang leke ende. Deku bai deku sa idami ende. Dia pinga ku senge di kata salam tara tong lolon Jepang ho. Empo tekele, empo tekece. Ayo lo, poli petingo rubai lite. Baru nian. Poli mongkon. Poli bencana. Ende pisa poli tombor. Toe manga hemong gu mamur lami. Turut ngasang. Congkor ngasang sanggar taung abu, abu arang. Hitu de salan. Hitu kali, deku bai lente sa idami, hitu tombor lite, itu tinggal jangan lite. Cor lolon Jepang. Tulu baring ngasang watu. Cor ngasang bongkok. Kae, kae, abu kiri. Kokin bongkok. Tulu cor lami bongkok. Watu lontor hitu. Hitu de salan. Terkaun lon lolon Jepang ho, empo tekele, empo tekele. Hitu kole ite ende. Senget sina hitu, senget sina hitu. One mai tegi dami ngasang ase kae. Ata sa tae, sa kali bantang. Kope oles, mai yang di. Kae ma bolen tae, kae ma bolen tae. One leso ho, resto agu mara. Kami ngasang ase kae, labang. Ine bai, atas. Ho, lolon Jepang dami. Kudu tombo ni satu meter, baring ngasang watu. Kudu cor ngasang bongkok, watu lontu hitu. One ni. Senget sina hitu, senget. Tegi dami kali. One cor ngasang bongkok, pande mokor koe laminya. Empo tekele, empo tekece. Hitu kole isi mada. Kole, hitu tise. Terus panggar tau sana sada. Tegi dami kali, beang di kejaran. Bantu di kejaran. Semuanya kau boleh bolo. Riset kemudian. Sambil masalah baru yang pakai terong itu ke pemain. Satu pemain. Kau hemong agu mamur. Kau lolon Jepang. Kau cor ngasang bongkok, baring ngasang apa? Singa, singa. Hitu ca rahin. Ca rahin kole. Ho lalong cepang. Kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Reweng de ema camat. Reweng de ema camat. Idik diha. Ho reweng lami ngasang anak dite. Sai kamping ema camat. One mai ngasang betan muntung ngasang mbaru. One mai hitu, reweng dami kamping pa camat. Mai ga ite lelet, one leso ho. Kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Manga rangan diha. Beku wai. Rentu sai. One mai leso ho. Idik diha ngasang ema camat. Ata caung ngasang Kecamatan Satar Mese Barat. Reweng diha, tiba pinga agu senget dite. Toe reweng bawang. Ho lalong cepang. Kudut saksi cama laing. Pecing agu bae liha. One mai tombo serong dite ngasang empo. Kudut cor ngasang bongkok. Weri ngasang watu. Cor ngasang bongkok. Ho lalong cepang. Reweng diha. Tiba pinga agu senget dite. Nggitu kole. Nggitu kole ise ema. Nggitu kole ise amang do. Nggitu kole ise inang do. Ata le ranga de Mori. Reweng diha. Ho keta manga rangan. Neki weki. Idik diha. Empo tekele. Empo tekele tekece. Ho keta manga rangan. Ho kole lalong cepang diha. Empo tekele, weri ngasang watu. Cor ngasang bongkok. Tegi diha kole. Hitu tite. Kudut ngaji cama laing, cama laing kamping Morin agu Ngaran. Du ngaji dami. Tegi de anggaran. Uwa gula, sampe bae eta, pake selan terbang suka, one ca gulung suka nekai, cemen kole, one ca cama suka nekai barang. One mai hitu, mai kudut tiba pinga agu senget dite ngasang empo tekele tekece. Ho lalong cepang diha, kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok, kudut tegi uwa, bok ngasang leso. Wasa tara bolek loke, tadang ta sanggen rucuk ta daat. Ngong ema agu ite empo, tadang ke ta penonong gede musi. Pecing ngasang hitu. Ho de lalong cepang. Pecing agu bae. Senget sina hitu. Senget sina. Hitu ca salang. Reweng ngasang ema camat. Kudut weri ngasang, cor ngasang bongkok. Cor ngasang, ho de lalong cepang. Kau. Kudut. Hitu ca salang. Ca salang kolen rahin. Kamping ite ngasang empo tekele tekece. Nggitu kole ise ema, agu ise ende do, nggitu kole ise amang do, inang do, ata le ranga de Mori. One leso ho, beku wai, rentu sai, cama agu ami. One mai anak dite, ata caung eta ya rite. Ngong ema kut bae lite, DPR. DPR ho de ema, hitu ngasang kut letang temba, tuku mula rejong dami. Kamping agu anak dite, neki weki manga rangan. Manga rangan one leso. Dihan kole pecing agu bae liha. Idik diha bao. Mai one mai mbarun, sampe agu ho cen. Idik diha bao. Empo, ho keta ku manga ranga. Neki weki agu ise ema do. Agu ise cekadau. Agu bapa camat. Neki weki manga ranga. Toe reweng kanang kole liha kut tombon kamping ite. Ho kole lalong cepang diha. Saksi liha. One mai werin ngasang watu, cor ngasang bongkok. Tegi diha, hitu tite. Kut ngaji cama laing kamping Morin agu Ngaran. Kudut tegi uwa, agu langkas. Porong wasa tara bolek loke. Porong tadang ko sene mego, gene mese. Weki ngger one. Hitu de ca salang. Ca salang kolen reweng diha ema. Ema. Agu iten. Kope pecing agu bae lite. Anak ko, anak watu ka, bapa camat, nggitu kole anak dite, bapa caung, bapa camat. Ho lalong cepang diha, tiba pinga agu senget dite, du werin ngasang watu, cor ngasang watu, watu lonto dite, one gendang Lelit. Hitu de salang, reweng de anak dite. Hitu de salang, ca salang lalong cepang ho, reweng de anak dite. Ata manga rangan ite leso ho taung kudut. Hitu ca rahin. Ca rahin kole one mai anak boe. Pecing agu bae lite empo tekele tekece. Nggitu kole ite ngasang ema. Nggitu kole ite ngasang amang. Le ranga de Mori. Agu ise inang. One leso ho. Beku wai rentu sai. Reweng ngasang anak, ngong empo agu ite empo tekele tekece, nggitu kole ite ngong na reweng de boe. One leso ho, nai anggit tuka cama. Toe manga bolen tae, toe manga bolen tombo. Ho tau lalong cepang dise. Kudut werin ngasang watu, cor ngasang bongkok. Tegi dise kali, tiba pinga agu senget lite. Empo tekele, agu reweng dise. Empo. Agu ite ema. Ai ite danong. Ka ucama agu ite ema do. Kole bidang dite. Kamping ngasang ami. Ngasang anak dite ata Lelit agu Racang. Bidang uma Cibal. Pati lite ngasang ngasang ite. One mai bidang uma Cibal. Porong. Tegi dami kali ata lonton one bongkok niang ho. Tegi dami cibal tero weki, wasa tara bolek loke, uwa gula, bok ngasang leso. Pinga agu senget dite hitu. Tegi dami, kali. Empo, agu ite ema, ole, ngaji koe cama laing tantu. Watu gade gede bos. Porong ga, muku pemanga, do mele golo, muku pene doang. Lakang tane, lakang baria, bunda. Hitu kite, ngaji cama. Dise kole ngaji dong. Hitu reweng kanang lise, ho lalong cepang, kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Hitu reweng ngasang pu'un, ho lalong cepang, kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok, taung kudut. Hitu ca rahin. Ca rahin kole tombo ne lalong cepang ho kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Reweng pang olo, ngaung musi. Wong lau, lele tice. Pali sale, pali awo. Ata manga rangat, toe manga rangat, wone tango, reweng ngasang pang olo. Ho lalong cepang dise kole. Pecing agu bae. Ai toe ngonde holes, toe mejeng hese. Apa ata bantang ne empo tombo lami. Toe manga ya lebang. Nai ngalis, tuka ngengga dise, nai anggit, tuka cama, hitu neteng cama, cama-cama, kudut pande mongkon one niang. Lelika. One mai reweng dise kali. Ata ba reweng, de weki pang agu ngaung, ho kole lalong cepang dise. Kudut tombo kamping ite, empo tekele, empo tekece, nggitu kole ite, ngasang ema, ngasang ende, nggitu kole ise amang do, inang do, ata le ranga de Morin, nggitu kole ase kae. Ata le ranga de Morin. Ho lalong cepang dise. Tegin kali, porong, one mai. Panden ngasang kudut mongkon ngasang niang ho. Porong neka manga ngasang pakai. Berat ngasang kelilai. Ai don kegiatan ho selama ho. Porong bidang koe, nai tabian kali dise, bidang koe. Hitu rumah dise. Kudut pinga agu senget kulite, sanggen taung reweng, taung reweng kanang lise. Ho lalong cepang, kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok. Hitu reweng ngasang pang agu ngaung, kudut cor ngasang bongkok, weri ngasang watu. Ho de lalong cepang taung kudut. Hitu ca rahin. Ca rahin kole one lalong cepang ho, reweng anak dami ata kerjaan mbaru gendang ho. Nggitu kole reweng anak dami ata kudut manga haju agu banggang. Kudut pande mongkon one niang ho. Reweng dise. Reweng dise kudut pinga agu senget dise empo tekele agu empo tekece. Ho lalong cepang dise. Kudut weri ngasang watu, cor ngasang bongkok, pecing agu bae lise one leso. Tegi dise kali. One mai kerjaan, kudut pande mongkon ngasang niang ho. Neka koe manga, sabuk mata, berat ngasang delu, neka koe paki tela wa'is, ngasang kope, nggitu kole ngasang isuk sese. Nai anggit, tuka cama. Ami kole. Ngasang anak ite. Ho kemi. Kudut. Dan ngasang bakar gude bari. Sanggen taung. Ata kerjaan. Tukang kerjaan mbaru ho kudut mongkon ngasang niang ho. Nggitu kole. Ase kae. Nggitu kole weki pang agu ngaung. Ho kole ne lalong cepang dan. Kudut. Mut one pusu. Tobel one robe. Kudut. Uwa gula, bok ngasang leso. Hitu de idik, de ngasang, weki pang agu ngaung. Pinga sina hitu, senget hitu. Hitu de salah. Ya? Hitu ca rahin. Ca rahin kole tombo ne lalong cepang ho, empo tekele ite. Agu bur, agu cukung, one mai. Anak, empo, one mai. Kudut pecing agu bae. Ho lalong cepang. Eme manga kudas miti selama ho. Selama kudut panden ngasang mbaru gendang. Niti ata te molor. Kudut manga dong one golon, duket one beang. Kudut asi one beang, ngasang panden ngasang mbaru gendang. Empo, tekele ise, nggitu kole ise, inang do, amang do. Sanggen taung niti da asi kue, do pole golo situ. Sanggen taung niti da asi tu, udah one begitu, asi one beang. Bidang koe kali, niki ata bidang. Bidang ni aneng po. Bidang niki ata dia. Terus uba gula, bopes. Ah, hitu de salang. Terus dong one golo, goleng one toni, sanggen toni pilih saat. One leso sale Dubai, ngasang lau. Ngasang ga, berin ngasang batu, cor ngasang bongkok. Sangger taung niki da asi tu bal Palembang. Roco be roho sampe silika cipta, toe kut ser pole. Ah, hitu de salang pate hitu, ga tau kurute. Yo, kamping ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, tara mangan ngasang wulang. Tara mangan ngasang tana lino ho. Hitu, hitu, akade. Mori, Rebendan. Lobo lalong cepang ho lami tegi tujuh mulu bawa cangkung. Agu ite Mori ata bate jari agu dedek. Ia pinga agu senget keta lite, one rebendan, one. Mori, beku bae retu sai dami, one leso ho. Lalong cepang tara caung lami, one leso ho, rebeng pede. Pede dise empo tikle, nggitu kole dise empo tikle. Ai leso ho Mori, kudut berin ngasang batu, cor ngasang bongkok. Mori, limet kerja kale. Hitu te ite Mori ata bate jari agu dedek. Kudut tegi. Dami, ida pinga agu senget lite. Pati koe lite, nai ata ngalis. Cengka koe lite, nai ata gerak, kamping ami sanggen taung. Cengka nai ata gerak, pati nai ata ngalis. Ne Mori kamping aguan. Kut ia manga, rantang manga, dong one golo, dungkat one bea. Rantang manga, ringing tiis, nepo leso. Rantang manga, ngonde ngasang mose. Beti-beti, lasara. Mori. Lobo lalong cepang ho lami, tegi kamping. Orong sangger taung situ, imbi agu bae lami, ite, mata mesen kedeng, ngasang amik ngasang ya. Beki sanggen doi. Kebe-keben, beki, one mai ca golo lonto tana kaeng. Nggitu kole, Bapa Camat, ata caun, Satar Mese Barat ho. Nggitu kole, anak dami, ata caun, one mai, anggota dewan, ata. Pinga sina hitu Mori, senget keta lite, one mai tombo dami, lalong cepang, kudut berin batu, mbaru gendang ho, kudut cor ngasang bongkok. Ah, hitu de salang, tegin, kamping Morin, ata bate jari agu dedek, tau kurde. Mori, agu ite empo tekele kete. Nggitu kole ite ngasang ema, nggitu kole ngasang ite amang, ata lerang ngar morin. Hitus te tombo dami, hitus te paur tombo dami, toe kop ngasang tombo, toe naur ngasang paur. Kudut pinga lite senget sina, senget keta le, lalong cepang, berin ngasang batu, cor ngasang bongkok, toe uba gula, toe engkang lite salang gerak, toe banting lite salang ngalis, dong one golo, dungkat one bea, kecing one pening, kau tinga lite le, tobon Hitu kawan tombo, ite emado, nggitu kole Mori, ata bate jari, tau, Somba hitu empo kule, nggitu kole ite emado. Somba ite kule. Oh, kialah. Jadi, berin ngasang batu, cor ngasang bongkok. Tegi dami, terus tombo kamping ite empo tekele. Tegi nai ngalis, tuka ngengga dite. Reang koe lite gerak, wanti lite ngalis. Palong ne salang lako dami, terus ngasang kami mongkon dami baru nian. Ho, lalong cepang. Kudut cor ngasang bongkok, berin ngasang batu. Manuk lalong cepang keta lain tuh. Lain dari lain. Bombong pesun. Langkas keta manga jam 1, manga rang ngasang golo lonto tana kaeng. Wanara. Bapa Camat, aku ho asli gaku te Lelit. Ami ata mi ta caun, cebi nggitu. Beneran nggitu, masalah sekai, one mai ca keluarga, mese dite ho. Rebang Bapa Camat, rebang, dise anak dite, anggota dewan, aya dewan ho, terus pa rebang dite sangger taung wede. Reweng dise kesa dite, ata ita maeng danong, dise empo, ikile empo tekece, dise ema, ata kaeng cama, hitu taung danong hitu, agu bidang lise, neteng-neteng, sangged taung ise kesa daku, ise ama daku, bidan taung umat siwa, tara mangan baca tara, bolek loke, uwa gula, bok na selesa. One mai hitu, reweng dise kesa daku, ta masala. Ai so tong ga, bering batu, kudu cor ngasang batu lontong na empun. Hitu kole reweng, de ngasang, ise tata ya, ba reweng one mai ya, keluarga mese, panga gunga, kalo, lelet nce. Hitu kole reweng, dise, anak ite, ata imbi ite, tukang kerjang, agu dise, tukang sensor haju. Nah, ya, bar taung-taung reweng situ, one lalong Jepang, kudu tombon ngasang bering batu, cor ngasang bongkok, bate lonto, dise empo dite. Tara mangan ngasang de wele. One mai hitun, Bapa Camat, nggitu kole ya, anak daku, nggitu kole ise kesa daku, nggitu kole sangged taung, ite ata cama-cama, beku bai, retu sai, one gula. Reweng daku, ya bae reweng so. Te mai tempat on laku, ai ho'o wak ite, ite sina lalong kupang, kudu tombok tampung ise empo kele, ite nggitu kole ise emar ite, nggitu kole ise amang, sangged taung ata le Mori. One mai hitu, ite ngasang ase kae, ata lonton one bongkok, niang ho. Lamin, tumpan dari, jagan ata labar, hola ketika. Kami lara nabite, hitu sina lalong kepantong, bagi daku, udah sama-sama, ite ho ga, O P A. Kami kita ngarubang na, kami lara nabite, yang, cor na saboko. Hola ketika baru nabite. Apa istilah bom pokola? Bom pokola. Jadi itu perlu. Bisa, bisa, dong. Bisa, bisa, dulu. Pas, posisi baris. Baris, Pak. Ini apa? Bisa, bisa, nanti mau usang. Eh, kenapa? Tahu pesanan? Ya, umur lede. Karena sumber hidup itu kan dari air. Air. Air itu kan dari sumber kehidupan, air. Di telepon, nanti saya main deh, kata kayak luar biasa, cek. Wah. Coba, teman-teman. Saya aman aja, oke, oke. Iya, iya. Iya, iya, keren juga. Ayo, kakak, cedok, kakak. Stop. Cedok, kakak. Sampai. Ih, harus manga tombo ne nggitu, bos, one harus. Ini tuh mata yang disemak, bos. Oh, gitu, oh. Rombongan kami ini sambil kita tahu, negatif itu dan negatif itu dulu. Yo, panggil ngasang malai, ngasang milai, milon to golo, kaeng tana, bebeli. Kalau dia perilaku seperti itu, terima kasih banyak. Datang ke India, bukan ke situ. Ngambil ke Hobo. Nah, kita kampung Mori, bola sudah dia, Hobo. Terima kasih, bola, datang ke